Quảng sảy, pi ơi pi é đảy khong ong khá la có chú hẻng tàn ai cơ lờ. Ăn ba những chỉ bác khải mò kinh khong chầu, có là nơ bưa ba mi hẻng đầu quần ong. Mắn có trái săn làng eng xin nè. Chăm hê pi pheng mưng đón khảo chăm tiếng ta nà lẽ bưng nà pi chu con nóm chớ pên xin nô. Ăn ba những có chi ba si con nô ai ơi khá ni ở những má tê chi pù sửa phá xôn bê tia. Tiếng báo nói khóa. Pha a ai ơi, nó pha sửa phòng hông là nhắn khát. Nhắn khát, hông mà lê sai chờ đi ơ. Ơi, rong ngọc cả nè, ta ba kinh cướp nặng, bọn đi mắc quấy tính tổ, có đáng mà đi hông bà, ai ơi, chồng chồng ai ơi. Ơi, khá ba chia những cùng, mô minh sứ lạy, mơ nê. Ăn ba nông mưa bé thứ nặng bón đi, còn ăn mãi tôm chẳng tê đồ. Hoa chờ mưng chẳng e bắt trưởng những bày bón tăng hướn quảng mơ nê. Không sẵn sàng hoang tù mắn chẳng chi muôn nắng chờ si đê sai chờ những ơi. Ơi, non bắt đẩy, uầy hai hốc coi điếu dừng, có đã mà đi sai nén kia. Điếu phải nhầm rồi. Ôi, tại sao bây giờ đây kỷ niệm của đây. Nghỉ bơ đê, bơ đê. Chân đầu, độc tạo, ôi, sao nó hùa. Thằng hấp đấy. Mắn máy kha bác quay. Bác cái bông vân điêu đó. Máy kha bác quay này chứ. Phải em có khay. Nó chen nó. Bác khá phải, bác khá phải tè tè ní. Trông điêu nó sơ đó. Nó pa khá chả điêu nó. Mà nó anh. Nó mai vô quảng hôm đây. Bữa nay thì có cái ổ mía mà hả? Ôi, trời ơi, cử. Thả mắn hù chỏng hù dám ơi, xin em mà dễ. Hay nong ba, nong ba cử mang tiếng. Ai ơi, mắn cử mang tiếng, thêng thêng cử bảo gửi mà lẽ xe ní. Ơi, mày ba khăn đi, mắn hù chỏng ơi. Anh có mà. Anh đi à? Cái cần tăng. Anh đi không? Thẻ nó hết anh. Ai, phải đó bác. Không, phải đâu. Phải là có ý. Em mấy mấy? Phải đẩy ô tô, phải đẩy hàng, phải đẩy xe, qua phải trang, phải đi. Tao chỉ là thế nào? Sao bỏ nó đi? Xin được ba. Khăn này nữa. Ú, ai chăn bơ lê. Mà đi công tô đế. Tô. Đấy, sáng bữa nào sáng đi này, bay tô này. Sao con thằng. Mai không phải là ai đó. À, đó, đó. Mai. Ai ơi, song sương căng, thứ là chẳng chứ này. Ba nhang khởi mai. Mình đi hao hả này. Sao hao này. Gian thẳng cái. ꞌNớ ꞌcốn ꞌchạư ꞌnớ. ꞌMá sả lai hôm sú cái hôm pê lả cắn ꞌmá ꞌnọ. Ai có chứ so phá mày lăn ꞌnớ. Cũng có vô lạ lên á. Chứ so tán chu kèn xoay ꞌcốn ꞌchạư ꞌnhính tỉnh có ꞌnhính chóng ꞌchạư pía ꞌnớ. Hè ba ai ꞌmứng ủ. Peng tủm bác tản, ꞌcơ nể ꞌcốn ꞌmặc ơi, phi phák ꞌquám bản, peng bát tó mát là kiểu. Chứ hả phi hả hảy, hả nọng pé bái bà hả, im ꞌcốn ꞌcơ nể kiểu. Chuối nâng sương căng, tó ai ơi. Ôi, phi cô tản. Có năm ta tàu huấn cờ bên hai. Tiếp phải nói chồng xào giúp các người ăn. Tố báo càng đến nó cũng không nói. Đốt máy xào sửa đường ai, ai về để những quán sửa mơ ai kiến đi để bữa ra tiếng đà. Là ba em nong, nhắn tin ai ta, đi nô nong á, chồng chờ phi ơi. Đi báo cái đài chào phi nong ấy. Mất tám sao xin là. Đi trái của nó sao hả? Ai ꞌmứng đi rủ lai chảu, số tám bảy sao ꞌnọng. Có đi, có mà đi, chưa đây tám. Là ba sam ꞌnọng ai chứ ơi, chả mái cái xứ đảy sai xiêng. Có phải đau ꞌcọ. Vậy đấy, ꞌquá sao thì làm gì đó. Au pay ꞌtí tô báo ꞌnọi báo nóm lẹ. Bản cốt mũ nó sẽ có. Có nó sai ơi. Có đây. Ai chả có cái này. Đây, cái này sao. Ú, lai khảu ꞌhôm pay ꞌnọ. Báu mi tang ꞌsự lai ma cung nả hau tang pay đảy hau bók ꞌquá. Sum mai đó sum đó tô mong. Nó hoàn toàn đó. Cơn đi hai lòng đó. Chứ ổn. Sao ꞌpi ꞌnọng lai. Số điều. Cơn đi hai lòng số điều. Ma mi sáng ma sáng. Chí dưới chắc đi được báo bài ma giờ. Và đây mi sống sửa cái sửa tốt được trên tường thôi. ꞌMe sao, ꞌme sao êng nó. ꞌMe sao chảu, ꞌme sao êng. Hả mà lại tôi ꞌmắn tiếng cây nặng. Nó làm bên. Có báo, có sao. Sao, sao, sao. Có nghe đó, có nghe đó. Sau ꞌmắn, sau ꞌmắn ăn ꞌvạy ꞌlợp ꞌcọ sau. Cắm đáng nó tê đà, ꞌmứng nó ꞌchí son sóng ải tỏ, ải ơi ꞌnọng đà, ải ơi sao tan ꞌmướng ꞌtáy, ải ơi. Nước mắt khăn pên êng ꞌhụ chắc. Ải ơi. Mà những khay ꞌquám sương leo đàn, to khua quên đã cứ đế. Hoa khua. Đây, đây, trở đường. Đàn ꞌnọng ꞌcọ ha ꞌmá ꞌchoi ꞌnặm đẳng, đeo ꞌcọ ꞌnọng ơi ꞌnọng. Đảy ꞌnghín, đảy ꞌnghín khắp ꞌquá ꞌsịn ꞌhại cắm ꞌpo têm hua ꞌsịn. Đảy ꞌnghín ꞌnọng khắp ꞌhại cắm ꞌpo têm hua ꞌsịn ꞌcọ lai a, ꞌí ꞌhung hảư a. Hảư a, hảư a. Ô, chết chảy. Pi ꞌhặc lả, ꞌcương khăn cắm ꞌpo têm hua ꞌsịn a, ꞌí ꞌhung ꞌmắn a. Chắng ꞌmá ꞌmuôn pên đá kiểu, chúa ơi, da đỏ khó nên. Ôi, ꞌnọng ꞌhặc căn đeo ꞌcọ đảy. ꞌQuám ꞌhặc đi đầu, thằng lên lên. Báu pên đá ꞌquám tần, họ ngay đi dạo, họ cứ lấy, ꞌháu ꞌhặc căn. Là sai ꞌchụ, họ ta khói đài sầu. Đây, điểm sao thẳng ꞌmá khắp hảư ꞌmứng nè. Chứ ꞌquá xứ đang ꞌmá đi, bớt chữ ꞌchụ. Ai ꞌchí păn ê ải ơi. Bơ chữ khăn pi ai ꞌchí kiẻo ê ải ơi, lả hai ai ꞌchí tán ꞌquám sương ê ải ơi. Chào đớ ꞌpi ꞌnọng. Chào đớ ꞌhọt ꞌnị, chào ꞌhọt ꞌnị. Chào đớ. Pay ung. Chào đớ ꞌpi ꞌnọng đớ. Chào ꞌmết ꞌí ꞌmết ai đớ. Ai đớ, ai, ai đớ. Máy toàn ꞌmứa tăng. ꞌMứa tăng ꞌí ꞌquá máy. ꞌMứa tăng tháo ꞌmứa tăng mà. Phải ꞌmứa tăng ꞌí tăng sư đây. Chả, ꞌmứa tăng ꞌí ꞌquá. Tăng phải sư. À, hẳn ai nớ. Tăng dám phải dám ꞌnọi nớ. ꞌMứa sắm khám ngay lúc đó. Ú. Mai à. Mai đó. Pay ꞌchí pay ꞌnặm tí nè. Có muốn như có có. Ấy, cái gì đây? Bản phải đeo hà ná, phải sú nớ. Chắc. Ui, ꞌhọn mà ꞌhọn ná, mai em phố máy cửa.